कैसेट। मैना कैसेट कंपनी पेश करती है नया पारिवारिक धमाका, बावली का ब्याह। अरे माँ, संतरा का बटेऊ भी संतरा ने ले गया, मन्ने ना लेके गया। कोई बात ना बेटी, तेरा भी बटेऊ आवेगा। मेरा भी बटेऊ आवेगा माँ? कती आवेगा बेटी। अच्छा माँ, मेरा भी बटेऊ आवेगा, मन्ने ले जावेगा। अर फिर मैं सासू कै जाऊंगी, अर मैं मुँह कती भी ना दिखाऊं, मैं पैसे लूंगी पहले मैं। पर कोई भी डेढ़ ना आता, जो भी मने बहू बना ले, जुणसा भी आवै सै वो नाट जा सै। हाँ, मैं के भूंडी सूं? हाँ, मैं तो सुथरी सूं। और जब मैं सुथरी सूं तो फिर मने पसंद क्यों ना करते कोई भी? जब मने कोई एक बै पसंद कर लेना, तो फिर तो मैं बान बैठूंगी। अर ताते पाणी तै नहाऊंगी। अर देखे, फिर मेरी काकी ताई गीत गावैंगी अर मेरी कड़ मसलेंगी। अर न्यू गाया करेंगी, हाँ, ताता पाणी ए समंदरा का, बेटी न्हाइयो ए। हाँ, उनको तो रामधारी की कही थी, पर मैं तो भरतू की बेटी कहेंगे मन्ने तो। हाँ, अर म्हारा भरतू की बेटी न्यू कहेंगे, अर फिर मेरी जनेत आवेगी, अर जनेत में मेरा खसम भी आवेगा। हाय, खसम ना कहा करैं, मैं तो भूल गई, मेरा बनड़ा आवेगा। और फिर हमारे फेरे होएंगे। अर मेरा भाई देख, उनकै खील बखेरा था उनका भाई, मेरा भी भाई खील बखेरेगा। अर फिर फेरे होंगे, और पाछे तो फिर फेरे हुए पाछे मैं छोरी ना रहूं। फिर तो मैं बहू बन जांगी, हाँ। और बटेऊ फिर मन्ने ले जाएगा, हाँ। ए सुशीला, ए बावली खोद। ए माँ, तने के करा, के कहा? मेरा सपना भी तुड़वा दिया तने। ए, कौन थी के? आजा नहा ले, कै दिन हो गए नहाया। ना माँ, मन्ने जाडा लागे मन्ने तो। मैं तो तड़कै ही नहा लूं, मैं ना नहाऊं, जाडा लागे सै। तड़का तड़का करती ने 18 दिन हो गए। देख, क्यूकर मैल जम रहा सै। आजा डूब ले। माँ, मैं कोनी नहाऊं, मन्ने के देखणिए आ रहे हैं। हाँ बेटी, मेहमान आ रहे सै। ठीक सै माँ, तू कहवै है तो मैं नहा आऊं सूं। अच्छा बेटी, नहा आ। ले माँ, नहा आई सूं मैं, इब तो मैं सुथरी लागूंगी ना माँ? हाँ बेटी, सुथरी लागेगी। जा बेटी जा, जा चाय ले जा। दखा, भगवान तेरी सुन ले तै। चाल, मैं भी चालूं सूं। ए माँ, तू तो न्यू कह थी हैवान आ रहे सैं, कित सैं वे? हैवान ना बेटी, मेहमान। अच्छा माँ, मेहमान? कित है? मेहमान पोली में बैठे सै। अर बेटी, जाते ए सबने राम राम करिए। ठीक सै माँ, चाल। सारे मेहमाना ने हाथ पांव जोड़ के मेरी राम राम। हाँ जी, या ए सै थारी छोरी? जी हाँ, या ए सै म्हारी छोरी, चांद चकोरी, छैल छबीली, बड़ी हठीली, नाम सुशीला। ए माँ। हाँ। यो ही है मेरा बटेऊ? बता दे ना माँ, ए माँ, बता दे। ए, हाँ बेटी, यो ए सै। ए माँ, इसकै तो फेर मूछ भी कोन्या, कुतिया चाट गी माँ इसकी मूछां ने? देखो जी, बुरा ना मानियो, म्हारी छोरी की तै मजाक करण की आदत सै। हाँ, फिर माँ, बुरा मानेंगे तो मानी जाएंगे, म्हारी के माँ बकरी खोल लेंगे, म्हारै तो बकरी सै भी कोनी। ओ बटेऊ, ओ बटेऊ, बताइए मैं तने किसी लगी? हैं? हाँ, आज मैं नहा के आई हूँ और पूरे 18 दिन में नहाई सूं। अर निरा ए तो मैल उतरा है, मेरे कति हाथ पां काले हो रहे थे, तू देखिए मेरे हाथ के भूरे लिकड़ रहे सै। हाँ। पिताजी, ये कैसी लड़की है? इसको तो बोलने की भी तमीज नहीं। माँ, माँ ए म्हारी। हाँ। ओ माँ। हाँ। यो बटेऊ तो कति जमा ए सुक्कड़ सा है। ए बेटी, आजकल तो इसे बटेऊ रह रहे सै, पर ना होए तै तो अच्छा ही सै। अरे भाई छोटू, हाँ भाई, तेरे में कितना बोझ सै? छोटू मुझे कह रही हो? और के कमाड़ा में तेरे फूफा ने कहूँ थी? 35 किलो वजन है जी। अरे मेरे में तो 70 किलो है। काल मैं चून ठावण गई चाकी पर तो तुल के आई थी। हाँ, और जब मैं तेरे ऊपर पड़ गई ना, तो तेरा कति जी लिकड़ जागा। पिताजी, ये लड़की मुझे पसंद नहीं। मैं पसंद कोन्या तेरै, मैं पसंद कोनी आई तेरै? अरे गोड़, तू मन्ने पसंद करेगा? अर तन्ने देखिए, जनु तो सतमास्या सै। ए बेटी, न्यू नहीं बोल्या करते, आखिर में यो तेरा बटेऊ सै। ए माँ, बटेऊ होगा तेरा, यो तो मेरा भतीजा बनन जोगा भी कोन्या। सुने, ओए लुल्लू। क्या है? नए नए नाम निकालती है।